Chirangge, judge bau alia group ne i lei be tew ra, ne alia group ne sia lei be tew ra. Apau tew ze sia lei be tew ra, alia group ne i lei be nui. Amia ga i lei be ra zai, judge bau ne kau topic ya di be tew ra mei be, rangai pi rangai kau zui ya judge tew ra mei be, penui ne rangai pu mi ta le pe da. Ibe i mei sia lau. Ze wa le, kami di le sina. Kuzibe i mei sia lau. Group kat ne ibe lam ga sa gu, group kat ne sia lam ga sa gu. Chige nangnui sabe ge, nangnui gu point kat kanzebe ga ba ne nangnui hangge 2 point plus. Dabe, chibe. Amai i ne debate ke sa rabe topic zene, minau kuzibe, ibe. Azang menung, minau kuzibe ze ilang de lei. Minau kuzibe ze he. Minau kuzi lu, mina lung kulo lu, mina le, rang le sam lu, ta le sam lu, kui pe le mi lu. Azeu merang ne keziro, keziro, keziro lu ze, wang ze chipau di ne nau kulu, pena lungkeu ze ga pa ku chi ta di, a chi a sia lei. Ine, minau kuzi di lei, minau ku kulo lu ze, mina lei ze, kana nang be lu pra lau da, minau kuri da na mina lei cham di u, ene anui zimna cham ba sia la, zimna kia lei, ene minau kuzi ra da, minau kuzi lu ze, ilang be kau de lei, zibe, hena sia de lei. Minau kuzibe ge, sia lei kacheu kua, kemi kau de lei. Anui mi ziegene, anui ziebe na cham de lei. Ching dibe chang ne penau ku de ga, hangna rei lung la ga. Hau lei, zene hang chum rei lung ga. Hang minau kuzi lu de ga hang rei lei lung lu sui. Anui pui peu ne, nda ne kelak ge, mina, pena nang lei ge zau, hang kereu lei, hang kereu pena lei, na ka, pe de zi de keziro keziro Chennai te nei te, ma me Kerala me te nei te, te ze rang kang iro iro le, wang le le pena kua de ga si lung ra, hi to de lei be, na, pena hangna ga, na, population chang ga. Anui population cham ziegene, anui zieme, ma tew pe lak lei, zieme zie lei, zine, minau kuzi lau, mina lungkeu lau, zibe pui ke lei, te lau, zeu ne, anui ta ge, zui kenut kai mak ge, kane, machi nam ke lei ze, ngu gu kai, hereu leu su du, pie gai, ere mina kiebe ze, ilang de lei. Mina mai anui wang ki mi sui sang ni. Population cham le na anui cham ne wa le, klolo bo ko na mina, hedai wang bu ge, hang de se ne wang, anui dong nam sang. Ne population kira lei, da. Ne sara wa. Mawa, ni na na kuria ka. Ka, kuzi bete se. Kuzi kra na pi da ka. Kan zi bena lu ba ma. Siam de ne, ni lu siam de ne lipstick a bro ka de na. Ni ma pin mo ne mo chu. Lang lang ni na. Na ka zi be pa be le ni na. Ke sei ne ka de. Ni na de. Ni na ni lang lang. Isong kai, i tew rap zene, aku perform tew rap zene, ku mei zi bai de lei, sa. Ku mei zi bai isang de lei, ku mei zi lu future plan te ta di bai de ko. Ku ma ka mei zi ma ka, kele ro, kele ro, hang le ku ro lu. Ku ai na ka mi zi lei sia. Ku zi lu tai de lei. Ku mei zi lu bai tai de lei. Ne future plan tew ze, ne tew le lo. Mi ta lung ku lo lu, mi na chu tei na sa hang dai ra ba, ni lu bai de lei. Ku mei ma ka kele ro, kele ro, ra kan ki ro ma, ko tew le ma. Business tew le ma, kele ro, business ko, business tew pa dai na e ku ne. Hang le ka business tew hung kai de. Ku mei zi lu ba zi de, mi hang an zei dai di ko. Ku mei zi lu, ka zi ge bam ze, ra ke na chu lei ni sa tew lu. Ba ge mi gu future plan le tew lu, business le ku mei zi lu, chang na business le ba i tew ko. Ku mei zi ma ka na tew so na he. Ku mei zi lu tew le lo. Future plan te ze, kilung kri le ma lu, kilung kri le tew le lu, kilung hang le tew le lu. Mi gu future plan te zun lu, ba mi ba i de lei. Ai ba. Yo, ne sa ra na topic zene. Siabe, teu sara gu de lei. Dama ne, na kuai de zun pe du he. Mi dage kechi lik ching ka. Mi nam du ma ki du te ga chi la. Ne, mi nam lu ke de ne, mi so ne du siabe de re. Teu ma kui be de, ma yi de te chi la chi ne. Na, minau kuzi lu ze, a so lu hang a ta ku ning ba chi la kui da ne, nge ki, peu da ne, nge ki pro la ho le. Nga minau kuzi ba sia le. Minau kuzibe, a che de za ne, te mo ra ma ka le. Minau kuzibe, mei zi be, ka che de za, sia be. Kela na le, lung hang le ne, mi ram du pi ga du ze, te nei du chang la. Mi ram kina du pi ga du ze, pe na chang la ka ne, a ha, i mei zi da, mi zai ga le sun. Mi zi mei zi be, a ne, ku bui mei bui ne ku me ria chang la. Chigu me nia ta le. I sa la bai da. Di lu pe da, mi ke da la pe da. Minau kuzibe lang lu de le. I du ku nei sa ma bui ka na le na ka de lu e ha le. A de ku la bo ya ni. Ai la bo da, ku la bo da da ya. Pune ya ku nei sang la mui, kane ku lak ti da, i gum da. Te ya ku nei pe da sui. Ya ku ra bo da ma te ma. Nga ai ting gum 22 da, ku ri sang. Ai ti na ku di le na i le nga na da mo lu e. Na na ai sa mo sui ya ke le da. I da ma ne na na sa ku ko. Le le ya ku ri di, ya ku ma pe da. Ya ku ri nei sang bo na. Kane minau ang ka ma sui. A de ku la bong ya da, pune du ne dam ta di da. Minau ku wi di. Ku zi bui ma minau de, a kere. Ku zi ma sting kum kere ma dai zang dai na, minau mei du mei bui da, ku bui ku bui da. To kam di ku sui, lung la lung bui da, a ku bui ku bui di ku sui. Ko na ku zi da sia le ju le ko. Ku zi tan ni ko le, minau minau le kiu. Sa ma tu ku da ku ni, ba je bi ye minau ku ri ko ki na ji ma zang da. Ai so ku zi ko na, sa na ki le tu bu la dia, sa pa ku su. Le le ku ri ko nia da, de bi ya ku ma ko, so ma ko bi lo. Ya pa po ra mi, chi ka lo mi. Ko ma ko nia ma mi na, na kia ka, di ma ta mi le. Ko lo sa na ma, mi kia di ma yi mi sui. Ku zi ko nia, ka mi hi, ku kia da, mi na le, mi na le, mi na. Ra ma le, mi na ya, mi na ya. Ham na, ham na, ko le population na, zeu da, ham da. Le le ku la le, ku la le, ko ya ni sang ya ni. Ai police pe ni ni. Na ka na bam lau da, le na hang da lo. Ku zi la le la se. Ba le na na ba ku zi la le. Ko ri ma se hero la ko. Mi na ku zi ko ne na, hero ne ko. Ane hero ne sui. Ane hero ne chang ba mi na ku la na. Ta te le ki la, ri le ri u. Ele te zi bi, te zi bi. Ane te zi ka. Ko ne ko na ko na zu de he ju la se. Ko ne pe ta pu a lo ne. Puni na chu ngua ze, anui na ze football tha ze, JPS four tat ni, ai tat ni, tat ni ba mu. Puni na ze pungai lu, puni pe na pungai na ze ni. Ze ze la, ze ze la, ze ze la. Le ama ro ze tha pin. Ko le, Ronaldo le ni, Messi le ni, le ba kam ze ze. Ka na le puni ko ne la, ku kam le ni lu. Tang wang la mai na ku ma wang ko le ku hang. Tia na di wang ba zi ma i episode kai kina da. Ai de ku nei bo le da, na na ka pe ku lak pe le da zui. Ku lak pe le na i mi ta bo tu le ja propose de bo zui. A ko le ku nei le su to la le. Ku zi ko wa sia le, de ma na. Namai ku zi ko ra ma penui na chu du hereu gu zai ne, ai gu nai du tau a ngau ma zai ne, penui na chu ning hereu ze. Ma gia thai lu su du a pau zai mai ne, a nai bam me, a na nai bam me. A gum sia ra me ning ze, penui penui lung hereu bam ne ku zi ko ra ma. Zai ne ku ri lau be ri ma ne. O ya. Ku zi la sia ne, be ri ma ne. Namai ku zi ai ko ra ma, penui na chu ning hereu gu lei. Ku zi ko ra ma ka. Ku zi ko ra ma, penui na chu ning hereu, football ta ta le. Hereu ne lei, be ku zang pe ni hereu ne. Hamai football ta lei, be badminton ka che ne la ka le. Lei sang lei a pa hereu ne ko ma ge. Pa pa na, pa na ku ri lei na. Pe na ra chu ning hereu mak ka, pa na tha zai lu ze tha bam chu ning hereu mak le pa hereu be. Wala pa na pa hereu lu na pa na na chu ku ya ga ga hazira te wa ka. Hai chum ring na hazira te lu penui na chu ri chi la zine hereu ra ke le. Penui. Zine, a gu topic zene, ku zi mei zi be, zi be i ku lei. Ching di ze, chang pi di, mpama ku ga, ze. Ane, ku se me, zai si ze, rane du rang lei. Mi pa, mi gu, mi sim teu ze lung ra lei, rang rang ai ku zai, zine. Ku mei ra, ku mei be ze i lang lei. Ku mei zi ki, ku ga lu ze, mi name zu lei ze mai du lei te to ku lei. Ching ai da na mi name zu mai be te ra du, mi ma ning du wang sang lang lei. Ai zine, ku mei zi ki, ga lu ze, mi name zu lei ze mai du lei te zi ning dei ga du lo. Achile program chang lai, i hamrum ne. Am gu topic zene, ku mei zi be sia be. Ku mei zi be, kacheube ne sia be, pla ne la lei. Ku mei zi ai di ge, mi, nangnui nâu ku zi ai ne, nangnui nâu lungwang chang, du de wang chang la. Nangnui nâu, mi het de wei ne, nangnui du, nangnui nâu lungwang chang be de lo ai ne. Chipau zi gene, nangnui nâu wang pe ga, pe du pe pe de lei. Wang pe ga, pe ze, ku mei zi be gene pe ga, ko de lei. Ku mei zi be ze ku lei zai ne. Nangnui family planning tew ra lei, chidakane nangnui na ki sang de, ku mei zi nangnui na ki de zai ne, nangnui apau ana zu apau ge chene tew tei be nia, mi na zu i be tew tei be nia, ai ne, kat, ham kat zu du i be tew wang chang la tak lei. Ku mei zi be ziegene, mi gu mai lu hena di, ne, mi zai, mi pui pe ku mei zi ne, zai lei hena di, chipau ziegene, mi na du, zai hena dai, kaning ching be du be ma. Ze ze, mi chai sui de, nangnui chai sui de, nangnui name du ku mei zi dai ka. Ma du, nangnui ne tin ge, ze di ga nangnui name, i be ma du du chang na ma ne. Aige mi pui mi pe me, ku mei zi be ziegene, aige audience me sere ga, ba me. So bless nia, ze ge du da. Ze be zi ga ku mei zi be ziegene, i du ne mai football tai lu, ai ne ke zi ne tai lu, ai. Ya, ani test sang la lei, apui dai pe, ku mei zi be ne, i a brand ga lei. So, ne ba, ku mei zi be, pe be siak lei. Hai, na ba pui rak sa, mi meeting kum ra. Ku pui da, mi na su mei te ne, pui da, mi na ma, ning jing, pui da, be hi, che, ze hai, na ku mei la, zi be rai la. Ya ne, ku le da, zai i ne, Town Baptist Church of Yeovil ne represent. Topic ze ane, ku mei zi be i be. Ku mei zi be i be, nang gu partner nang tai ge bam dane nang physically, emotionally support ngau lei. Nang ku mei zi be doesn't mean that you have to get your child at that moment. Nang family planning te zun de nang na nung pi lei. Nang ku mei zi be doesn't mean that you'll go under legal age ne nang pi lu ku mei ra lei. 18 for girls, kum 18 pui mi hang, kum 21 peu mi hang. Ku mei zi ai dane, what's the benefit? Sau lei dana, ku mei zi ai dane, there is no generational gap. Example, i nai apeu he. Apeu pa nau ku ri da. Chipau ziegene te se, I know all the internet stuff. Ya chi kam da kane, ning chi lak si. So many things I cannot explain to my dad. Chi ga i ku mei zi ai dana, I can bring that generation together. Chipau chang ne, ku mei zi be gu benefit ai de lei, there are chances that your child or you will be able to meet your granddaughter or your child will be able to meet their grandparents or their four grandparents as well. Thank you so much. Emmanuel Baptist Church Lamia ne wang. Ne sa ra ne. Aige bam bo le ya pui lung e ning na le. Pui le ya Kuzi e la lei. Kuri na pau la lei. Miring ting nza lei. Ne anui gu government si gene du mpui mi under 18 ne, mpui mi 21 ai hung ge, ku mei be ngau na, action lu gu lei ze, anui gu government si gene du rau ke la. Zai penui, penui kuai lu lu lei ze, penui na lu lei ze, mirang na lu ze, yang pia la. Zai, ai lu lei. Riam ben, riam ben. Ai, i ne Salu bam gu da, Salu Baptist Church gene. Ai, gu topic a ze, gu mei zibe, ibe. Ka pe ibe. Ko lo, ko mo ha. Ko lo la soi. Gu le na te ria, wa soi. Ko lo la ha. Ka ko du lo ga, ja pui sia la mui. Ai, ma ne ba, ba gu da. Ai, ne na ko ni. Ba gu na, pe na bam ne suro, na chua na ring lam pi gene, anui gu ZBS program chua na na po rong tung chu lun gu. Nei lu, nei lu na. Ai, anui hai na, chi lang ge, gu mei zibe ze, anui hangge i lang gu de lei. Anui peu anui pui ka anui du ku du lau, mei du lau, ku du lau, mei du lau be ze, rai ku di be zene, mi nei be zene, zi nei be zene, ku mak ze anui bam de lei, pau zing ne. Nangnui ne, anui pau anui pai ne ram ze, anui ku zi mei zena, mi cha, zai, mi pau mi cha, cha so, cha chai, anui ze, bo tat ze, lo ze anui ngau lu lei. Nang chi pau ge le, ku ze nang cha lu ma, ngau lu, ngau tau mak ze nang anui ping ga lu lei. Pau ziegene, mi nau ku zi ta ne, mi hangge, pe tau kanang me bam lei. Nang ga, ku zi me, bam ze na, ku zi me aige, wang lu ze, pe na nei. Pe na nei pe peu, ku zi ma ne, ta sam ze, ke ke du, ta sam ze, sport ke lei ze, ba ma nung ge lei. Pau ziegene, ku zi ta ne, mi gu future, mi gu future, mi ne, lung lei za ne. Ku zi ta ne, mi hangge pe tau kanang be, mi hangge la lei. Ai, ku zi ta ne, anui ka anui rang te ze, le te ze bam zene, ai, mi ke zi ze, zai, nga ze, ai, te lo, te lo, te lo, te ma, te lo, mi ka nga zene, ai, mi nau ku zi zai ne, mi le ze, lung lei ze, nri ze, de kre ne, nga slo, nri lo ze, ai, mi lung ze, anui nri ze, anui lang ze gene, ku zi lu ze, anui hangge, mi gu future hangge, le ku ze, le da le ze, le da le, ra sa mi ne ra mi lu ze, ku mei ra ne ra ne la mui, pau ziegene, ku mei ra ne ra mi lu ze, peting pi ye ku ra, ra ne, peting pi, anui hangge ka chang sing la da, anui ku mei ma la re, a mui chang da anui. Pau ziegene, ma kum na ne, anui ku sing la, zai ku zi ta ne, i lei be, ra ne. Azi zene, chi lu ben de me, zene i klo lo, discharge na wang gu lei. I zene, against ne sa gu lei. Nau ku zibe, mei zibe, zene, firstly, sialang de lei. Point catch ne maturity. Mpui mi da du, mpui mi da du maturity nga gu lei. Zene penai gu production ge du, ma du, meram na du, competitive ge wang sa mak gu lei. Desi ge penai da ge maturity level ze peria ge wang sa mak gu zene, zene. Ku zibe, mei zibe, chebe ze, azang, mo penin meram ne sa da. Ku zibe ze, mi cha mo be, cha so mo ne, cha sai mo be, mi na ti wan ti be, de le, ku ri be, chebe kua ne, mi ro ku lei, future plan tu ma ku lei, totally wrong. Ekdom opposite ya. Anui kedei bre lung na, anui ana ya di chu di bre hei, sui, mi na lung ti ne ma ko, mi cha mo ne ma ko, mi se ga, kedei bre lung en tu ra na ne lung ko. Mi nau ku zi rai, future plan ga ne mi nau ku zi la ne ya. Future plan la na mi na ke zo. De la a nau lu de ni da na lu ke ni da ne mi na ke marriage lu plan wang le. Na mi ko na na ya mi nau ku zi le. Ke si ke puri da na ma lu planning ga le, maturity ga le, responsibility ga le. Bu family lu de ra, nam lu de ra. Ana ya di chu di re he de ka. Dei bre lung ge lei, zuna lei, zora lung lei, tak lei, zora. Zena, keke lung be si lei, si da lei, lung ra lei. Zena, mi nau ku zi ba, zi be ze, sia lang ge lei na ya. Ma du, kaning meng ga be zena, kaso te hang ra ge plan ga be zena. Penui lei ze, dam de, penui du kuri gu ram lei, ma du chi mak ram lei da. Kane penui da kaning ba na ya. Ku zi ra mi du ga lei ya. Te zi penui da income ga sui, sources ga sui. Kaso luang da, ngai na, ngai de bre lu ngai kecharang kang nang sui. Kecharang kang ga na ma du da la ka. Ning ching pe le le le, mi na ku zi lu, mi na lu ku ne ke le, kecharang ga na. Bui, si ki le te do la ka. Nta na ku lu wen, school le te de, ngai la. Lu mo de, ching le mo de. Mina lu cheu te wa, ma du peging la, nâu ku zan ma ma su. Po ze na, nâu ku zi ba, ze ka sia lang lei. Mina ke be, mi sa ho ne, na ke ma ko lei. Kedei brain to de ga. Nai re, ane a ni cham na, mzul mo ma ke, ka kam di nia de lei, si de na, ani hai na, nâu ku zi mei si ra de lei. A zi zene, tu ke lung ba kuang me. Ya, ang ke ze lo teacher sene ko lei, isa ra be zene, nâu ku zi ba sia lei, be rang ai da. Zibe, rimba hang na chi lau le he. Zibe peting chang mak ze, ketua di chu zibe gu lei. Ma keta lei ne peting pi hi la ko. Chi ntua, chi pi hi chang mak ne, tew di ba, i ba, ga de le. Sia lei ba, puni lei de, chi la le lei. Ma tew sa na ga puni lei, puni gu topic sang lei la ga, i lei ze ko. Sia sang ne, nâu ku zi de. Ka ye nâu ku lu le na, ana ma diam. Mi ze sia, mi zang ram tai wang, mi kam ram tai wang ya. Tiki ba lai du, maram ne, nâu ku di ma ka ram da. Mi ze sia di, peting za ma na ko ba. Loi, loi da za. Mi ze sia sang la pi ya. Ani gu village ya ku zi ni bra pi ya. Puni ze sia sang. Na puni, puni ya se ze, ku zi ze future plan te ra de ko se de. Puni ta te, puni ma ni ga majority chang ma ka puni ne kum, future plan te si da. Puni future plan te ra ni ra ba, ti hi gene ku mei da. Ku mei di ya, puni gu future plan te ra ka kena, puni na dia. Dia, puni na gu puni gu future plan te si da se. Puni ma ni ga ha, puni na lu ke da, majority chang ma ka ka puni ze he. Puni na lu ke di ya nuai. Majority na lu ke ram se. Ka, dan ti sa. Heda ko, na gang, i lei ya nâu ku lei na mai ga wang ma na lu si ma le. Lu lei ya ku ma lei na ga sa, ma lei sui, rang sia rang lei ya ma lu so sa la ni ka. Na gang, ku zi ba sia ka sang ko de le. Ku zi ba, zi ba zi di, ko to di be mu, pi sa ma na, wang sang di be su rang ko, te to di be su rang ko. Na ga, mi peting pi na ku zin, ku lu ze mi nang su le ze future plan le te bu mi gu la le ze settle te bu ko. Ka na ku zi di na si ma du, te da da, ka da sia ka sa ku le ra na. Ko sa na mi choreography wang da. Mi sui da debate te ke di ne ba tau da. Judge na ni da te ke ze na mai.